Дила яха, яхар из дила даьд. Къонах воацаш вола саг ваха веза цхьа. Ше къонах вий, къонах ву, дӀачакхвале. Вала хӀаьта вала ма вези, вести. ТӀехьа ванна, хьалха. ШоллагӀа лата. Хьан дийшача наха ховргда из. Саг Ӏовле 40 дийнахьа хьалха цун доагӀаш дола рузкъа Дала Ӏадба мара Ӏомегаргвац йоах саг. Сел чӀоагӀа кхераш, эгаш леладе деза. Хьай. Тхо цу чура делхаде, арадаьхача хана денз цхьа цӀагӀа Ӏа ца ховш, яздеш, хьаухаш, жаловаться деш, удалить мара. Цу Москве кхо саг мара висавац, цо дӀа ца удале, аз къамаьл ца деш. Не смог я. Се цхьа волаш, се новости волаш. Не допустим. ХӀа. ДӀача вала Ӏа хин, хьа, каьхат Ӏадувлаш, генеральный прокурор, министр, председатель Госдумы, там, удалить мел болчар, Совет Федерации, аз каьхаташ Ӏадехкаш, хӀана дӀадича. Владимир Валцер. Да, у вас большие проблемы. Да, вам тяжело. Но когда мы говорим об этом вашему президенту, кӀезига вале пхийтта зугӀал су. Он говорит нормально. У нас всё хорошо, я решаю вопрос. Да, да. Так, гӀалгӀа мел волчо яхачул чӀоагӀа да цо цхьанне яхар. Из цар яхар мара, хӀанз укхаза хьавайтавац, хӀара кхо генерал ва. Цу хӀирий кхозза дукхагӀа ба генералаш гӀалгӀай. Царна хӀана вайтар цар генерал? Потому что они дилетанты, не специалисты, не профессионалы. Америке президент хиннав, дехар Рузвельт яхаш. В 20 веке самый умный человек был. Когда ему предложили на должность госсекретаря, а это политик, военного человека, он говорит: «Нет, не пойдёт». ХӀана? Их обучили убивать, разрушать, но не создавать. Цо хӀама хьаде дац. ТӀаккха дӀаваха, сохка, хьалхарчара укхаза дехар, вӀашагӀкхийтача, аз дӀадаьхад царца массанега, Зязиков, Аушев, Аушев са дилин даган дӀавахар цо. ТӀаккха аз мишта яхар аьлча, вай гӀулакха кхеташ хила деза. Вайна тахан ах миллион нах да, 200 эзар, 100 эзар мара вай доацача хана къонахий долаш. Цу лоам даха а дахаш, укхаза хьа ца воагӀаш, цхьа захватчик хиннавац, покорители земли. Александр Македонский, там, Тимур Хромой, дерун, удалить мел ба, монголы. Мы выдержали, хӀана дийна? ХӀана аьлча вай къонахал долаш, денал долаш, яхь йолаш, схьоа йолаш хьадаьхкад. Тахан сона дайдер, кеса ах хьаделча, совсем другой къамаьл дувц аз. Шозза-кхозза хьа, цу нах болаш боацаш, цу парламенте, правительстве резкий къамаьл даьд аз царна. Цо сайна дезац, цо къонахий да шо. Штаны протираете. Наьха вопросаш хӀана решать дергда оаш, хӀаьта оаш вилдер кан. Ай, ай, Даьла духьа, дукха ма дийца дий вай, хӀунех бехаш да кхоачаш. Аз къамаьл да царна хьадер, тӀаккха пайда дац. Вай цӀагӀара Ӏадугача хана тхо шу лен варсу. Цу хана мобилизовать даь, 3000 хӀирий хиннав вай, дий хьона, арадаха аьнна кийчвенна. А Зелёный базара тӀехьа хӀанз цӀенош дац из? Между Маркусом и Зелёным базаром моттиг свободный я йоах. Цигача огородить даь, наха, дий хьона, уж Ӏомабеш моттиг хиннай. Мобилизованные они были, осетины. Цу хӀиречо укх бовзаргахьа дебагӀа чубахийтар сона. ХӀана аьлча ше хьатӀавала вац из тховда, тха воккхагӀа воша вар Ахьмад яхаш, барайтта шу да, ва вурийтта шу да, Ӏадугача хана. Из и хӀанз укхаза Маржиев Мухьмад яхаш цхьа саг ва, цун да ИбрахӀим, из тхагара саг вар, Брод баха хӀама уж хьалхашка. ЦӀабахьа ца ховш бисаб тӀаккха. Тахан мо из дагадоагӀа сона, хӀанз тӀехьа хинначул дагадоагӀа сона. Хьабаьхкача цар хӀама тӀера гӀовтта даь, укх дунен тӀа мел ваьчул тӀехьа. Хьалаьхача Ахьмад лет, 16-17 лет. Цул тӀехьа шоаш хьатӀабала бац. Сона дебагӀа, дий хьона, цу букъа тӀа хьачуетташ. Ва цу лоаман тӀа гӀолла да тховда ваьккхав со. ЦӀий Ӏоваха. ТӀаккха дӀа со ваьнначул тӀехьа уж дам хьатӀа. Цигача, дий хьона, тхо Ӏодигар, из Ахьмад, из ИбрахӀим, ялх бутт ваьнначул тӀехьа кхычахьа нисвенна. Тхо хьатӀа тера тир ниси, я болчир баьр. Хьа цӀаккха болча из вена хьа дикъе, дий хьона. Цигара хьа саг вар абсолютный чемпион Средней Азии, Казахстана. Директор торга в Алмате был. ТӀаккха хьа цӀавечул тӀехьа, я вай гӀулакха чӀоагӀа дог лазаш вар, цӀаьхха, дий хьона, Ӏадизе ван дагар. ТӀаккха аз хӀана аьлча, вай дог лазаш, хьожа, хьожа. ХӀама дий воаллачоа, дий хьона, мешать ца деш, новкъостал ца деш, вай дӀадолхе, цхьа хӀама хургда вай. Я аз, дий хьона. Я Идрис Акхар, ер, дий хьона, кхо кугаш, къамураш бац. Къамурулха яхь йолаш Акхар дигар ди бохкаш. Цудухьа боккъала вай вайга аьлча, хьожа, хьожа. ХӀама йоалачун дий хьона. Вай дагӀа фат аз да аргда шуга. Тхо Киров Аллинкин волча хана, я Красная Ингушетия яхаш, туган тхо махке хана яц видео. Специально. Царна юкъе вай ца ашхант. О, Нурдина а ханди ховс. Циш дий хьона, деш волчаш, деш аьлча, тхона дешар дезац, тхона тоаппе тапчи леле бокъо я яхаш говри, из къамаьл деш хьадаккха. ТӀаккха вай тахан дезалга ала деза деша, хьаькъал Ӏомаде, хӀетонашке сабаре хила, хӀетонашке дий хьона, дикадар де хьажа аьнна аьлча, вайна цунах пайда мара хӀама дац. Иштта из гӀулакх да аз хӀана аьлча, живори, цхьоагӀо йолаш, барт болаш, дикадар де гӀерташ, вай дӀадолхаш, Дала новкъостал дергда вай. Ши саг вӀашагӀкхийтта, хьагира йолаш. Дала яд йоах, со кхоалагӀа гуш вар.